Уж хӀанз тахан, тахан 27 шу дуз вай гӀалгӀашта, вай мо мехках даьхача къамашта Ӏаьдало закон теха, закон реабилитации репрессированных народов яхаш. Ну, чухандий хац сона, да, цига Наьсаре, цига латташ йолаш, Абигуе латташ йолаш, гӀалгӀай Ӏохайла вагон, из бӀаргаяйний хац сона шоана. Яйний, дагадеций шоана, яйний из. Цу мо чу вагонашка, царех гӀазкхаша телятники оалар. Цу вагонашка Ӏочудехка, хьагулдалар дий, мехках, цхьан мехкара гаьна кхыча мехка саг дӀавугаш хилча, цун даар Ӏалашде деза, малар Ӏалашде деза, тӀадувха хӀама а, кӀал а из дӀакхаьчача дий хьона, цун къубба, бохам хӀама кийчде езий цун. Из Дала хьакхелла хӀама дацар. Ха хьа хьатӀабаьхка, 15 минут на сборы. Хьайна ма хой, мехках болаш бола нах белхаш моттиг хулар, Ӏаьмий кхал нах белхаш из моттиг йолаш, Ӏодига, Сибре Ӏодалар, Ӏодигар, тхо Казахстане кхаьчар, Кустанайской области, эггара шийлагӀча метте. Ӏай, сона дагадоагӀа, 45 градус шийла, шозза-кхозза хинна дагадоагӀа сона, 45 градус. Багара Ӏодаьккха, Ӏа туг Ӏокхаьссача, лаьтта гӀолла шах хьаяь бурлиг дӀайодир. Ӏа лаьтта кхаьчача. Из сона сайна бӀаргадайна хӀама да. ТӀаккха вай укхаза бӀайхача мехка хьакхийна нах ма дий. Моцала а, лазара а, шийла а, хьалхарча шин шера хӀара 10 гӀалгӀачох виъ валар. ХӀара 10 гӀалгӀа, вешта аьлча, 40%, 40%. Вай къам мангал хьакхар Ӏоажало, Ӏоажало. Нах дӀабохка кхоабацар. Сов дукха дӀабохка безаш. Мисал, иштта из хан хинначул тӀехьагӀа, вай юха мехка цӀадаьхкар, цӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай, вайна баь бехк малагӀа бар, шу бандиташ да, шу улкажи, шу мо нах да, из болх бар, вайна Ӏобилла бехк бар, Ӏобилла бехк. Из бехк тӀера баккханза бар вай. Вай цӀадайта дале а дий, мичча хана юха, юха, юха хьахьоашалгӀа ма ца дезаш из закон. ТӀаккха из хургдоацар, закон Ӏа ца техача, тӀера бац бехк. Из закон Ӏотехар, ер Верховный Совето Ӏотехар из. ТӀаккха цох яздаь вай Патиев Якъуб яхаш Ӏилман во ва, цох яздаь ер книжка да, укханах «20 лет бездействия закона» аьнна да ер, 20. Ну, ер яздаь шу дукха ха яьннай, тахан 7 шу сов ха я, тахан 27-лагӀа шу да. Цу закона из Ӏотохар. Ӏаламате ала вай къамо, яхь йолча наха чӀоагӀа къахьийгар закон Ӏотохар. Вайца Ӏодига къамаш, балкарцаш, карачаевцаш, нохчий, калмыкаш, цар яхь йола нах гӀайтта-гӀайтта, цу Верховный Совета Ӏочу из даь, деррига дунен хьалашка, из закон Ӏа ца техача ца боалаш, иштта хала Ӏотехар из закон. ТӀаккха цох цу йоӀа яздаь цхьа кӀезига хӀама Ӏайшта яздаь. 26 апреля 91-го года был принят закон Российской Федерации о реабилитации репрессированных народов. Долгие десятилетия прошли, прежде чем Россия, Москва, как бы формально признала свою вину перед лишёнными Родины, морально и физически искалеченными народами. Официальные извинения от имени государства президент России Ельцин принёс 24 февраля 1994 года. По словам участников и гостей той сессии Верховного Совета России, 26 апреля 91-го года принятие закона зал приветствовал стоя, под бурные аплодисменты. У многих на глазах были слёзы радости. Редко какой закон удостоился такой чести. У одних народов, которые он почти через полвека признал невинными и равноправными, закон вызвал восторг. У других радость за братские народы. И вряд ли кто в зале мог предполагать, что эйфория пройдёт так быстро. Хотя никто открыто не выступит против реабилитации народов, отношение к закону было выражено по-разному, от радости, равнодушия до скрытого и открытого неприятия. Закон Ӏотехар. Цу закона гӀалгӀашта, нохчашта, карачайцашта, балкарцашта, калмыкашта тӀера Ӏаьдало бала бехк тӀера дӀабоалар, шоллагӀа уж нах цӀагӀа боалаболба, уж нах шоай хинна-хиннача метте Ӏоховш болба аьнна, тӀехьа дар закон. Вайна тӀера бехк тӀера баьнна бале а, нийсса ах Ӏаддац аз, кхоалагӀа дола дакъа вай мохк тахан хӀирашка ба. Юха кара берзаб. Из закон, из вай мохк кара берзабеш бола закон цигача дийнахьа болх ца беш сацад, даггара къахьегаш вай Ӏаьдал да, вай яхь йолаш бола нах ба. Хетаргахьа хьакхийча оаш дӀачакхдаккха дезаш да из хӀанз укхаза дагӀача оаш. Из хӀама. ХӀана аьлча, шоай мохк буташ бола къам, из къам дац. Из сброд я эрсий меттала аьлча. Шоай канишка. Шоай мохк буташ яц. Из хӀирашка болаш ба вай мохк, эггара къаьнагӀа ба вай мохк ба, эггара исторически вай доккха мел дола хӀамаш, цу метте, цу куча хинна хӀамаш ба. Цудухьа из хӀама шо ховш хила деза шо, из хӀама кхетадала, дегача летадала, из уйла яла, сога хаьтташ баьча, со дӀахьежача, доккха хӀама да шо. Шун хана сайна дагадоаладер да аз шуга. Ер хӀама тӀаккха Ӏа фу даьд ала тарлу оаш сога. Тха хана волча хана Ӏа фу даьдар аьнна. Шун хана волча хана из вай мохк бахьан, из вай къам бахьан, вай хьиг бахьан, юг бахьан, книжка яздаь, йиъ шу сона ийца, со Сибре вахар. Из такха-такхар. Тахан дехке ваьнна вац. Тахан, Ӏийса, хьо волаш, хьо пилаш дӀадувттабаь, Ӏа хьайна топаш тохийча, из мохк вайна юхаберзабар аьлча, дера возлора, сиха мулуг вар со, сиха ца бена дӀадувтт. Из хӀама, из дӀаала аьнна лаьрхӀа вар со, ер де вай ца дийцача тахан, ер ца дийцача а эхь да вайна кхы метта. Бе башха доацаш дукха ба шоана. Ури Ӏаш беча. Ури Ӏаш беча. Кхачам хьайбано бу. УстагӀо бу, Ӏатто бу. ХӀама ца йиъча леб ма дарий, е леб безарий из. Лелаш хӀама. Цхьабакъда, ший хӀама да, гӀор ший мехка да волаш, ший из болаш, дӀалелабац. Вай халабалийца е паччахьалкхе вӀашагӀъелла, е гӀалгӀай паччахьалкхе. БӀаь совгӀа шу да ер вӀашагӀъяла гӀерташ лела. Тахан ер наьха караяла гӀерташ дукха, вайна юкъе гӀалгӀай дукха ба шоана. Боккхий болаш шоана, оаш лоархӀаш болаш, нах безаш нах ба яхаш болаш, е паччахьалкхе моллагӀа болаш, е нохчашта кара дахаш дика дар вай, е хӀирашта кара из вож яхаш из да шоана. ГӀалгӀай яхь лоаттаелаш, гӀалгӀай паччахьалкхе юха бе.